這條自行車道全長有4公里，這下開始𠊎帶你行自行車。 跟著騎上腳踏車，北港村的環村自行車道隨著涼風迎面吹來，沿途植栽的樹木讓遊客享受自然芬多精。糯米橋畔的音樂水車，每半小時會自動敲出不同旋律，動人鐘聲，和風綠地，伴隨著潺潺溪流，再愜意不過。 山頂二時頭欲去做工課，但是伊愛做工課，無米好食，但是愛閣舂米啊，所以講伊就頭腦設計講利用這个關節的所在來創這个水碓仔來舂米。 沒有機械設備的時代，客家人的老祖先用人力和智慧創造了最原始的產業。豐富的文化特色是北港村的好風光。鐵馬之旅沿著北港溪，經過音樂水車，遠眺看到的拱形水橋是北港村精神指標糯米橋。享受徐徐涼風，回程再經過虹橋，感受夕照。遊玩鐵馬意猶未盡，來品嘗道地客家料理。下鍋酥炸，30秒內得起鍋。金黃色雞柳香氣四溢，秘訣就在這黃澄澄的客家桔醬。 是有機的那個橘子，橘子呢，然後呢，我們自己再就是去把它開發一個醬。 掌廚的社區媽媽20年前嫁到北港村，自家種的紫蘇梅是讓人一吃就愛上的梅香茄子主要的關鍵。傳承客家勤儉精神，用家鄉隨手可得的食材，延續傳統好口味。 這個早期那個糯米橋。 品嘗完美食，再來到這一間客家文物館，珍貴老照片、早期農村生活器具、農家生活實際體驗。 米餅來食，會用湯匙仔牽嘛，就是一个人佇遮，佇遮按呢下。 導覽解說，遊客們跟著見證北港村歷史。古董鐘上的時間正停留在921地震的那一瞬間，提醒大家學習飲水思源，感恩惜福。週末假期放慢腳步，來感受北港村永續保存的客家文化。古老水車轉動潺潺溪流，傾瀉跳動音符。騎乘鐵馬借道糯米橋，和梅香茄子美味接觸，愜意中找到感動時刻。